Kra n yimdanen i d-yusan si tmurt n Yahuda ɣer temdint n Antyuc, bɣan ad slemden atmaten, qqaren-asen: Ma yella ur textinem ara am wakken i d-tenna ccariɛa n Musa, ur tezmirem ara ad tettwasellkem. Mi ketṛen deg wawal, ikker-d Buṭrus, yenna-yasen: Ay atmaten, teẓram belli Sidi Ṛebbi yextar-iyi-d gar-awen aṭas aya, i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir i leǧnas ur nelli ara n At Isṛayil akken ad amnen. Sidi Ṛebbi yessen ulawen, ibeggen-d belli iqbel-iten imi sen-yefka Ṛṛuḥ Iqedsen, am akken i ɣ-t-id-yefka i nekni. Ur yexdim ara lxilaf gar-aneɣ d yid-sen, imi yeṣfa ulawen-nsen s liman ula d nutni. Ihi tura, acuɣer i tettjeṛṛibem Sidi Ṛebbi? Mi tebɣam ad tessersem ɣef tuyat n wid yumnen azaglu ur nerfid nekni, ur rfiden lejdud-nneɣ. Lameɛna, s ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa swayes i numen i nettusellek, am akken ttusellken ula d nutni. Akken ma llan di tejmaɛt ssusmen. Dɣa smeḥsisen i Bulus d Barnabas i d-iḥekkun licarat d lɛajayeb i yexdem Sidi Ṛebbi yes-sen gar leǧnas ur nelli ara n At Isṛayil. Mi kfan ameslay, inṭeq Yeɛqub, yenna-d: Ay atmaten, ḥesset-iyi-d. Tura Semɛun yeḥka-d amek i d-yextar Sidi Ṛebbi si gar leǧnas si tazwara, lumma ara yeddun s yisem-is. S wakka, yeḍra-d wayen i d-nnan lanebya am akken yura di tektabt iqedsen: Deg ussan-nni, ad d-uɣaleɣ ad s-ɛiwdeɣ lebni i uxxam n Dawed. Axxam-nni yeɣlin, ad sbeddeɣ leḥyuḍ-is ihudden, i wakken ayen i d-iqqimen seg yimdanen akked leǧnas merra i yeslan s yisem-iw, ad nadin ɣef Sidi Ṛebbi. Akka i d-yenna Sidi Ṛebbi, i ixedmen lecɣal-agi i d-ihegga si zik. Ihi a wen-d-iniɣ, lemmer ufiɣ, ur nerren ara aɣilif i wid ur nelli ara n At Isṛayil, i yumnen s Sidna Ɛisa. Lameɛna, ad sen-naru tabrat i wakken ad ṭṭixren ɣef wučči n weksum immezlen i lmeṣnuɛat d ssadat. Ad ṭṭixren daɣen i yir tikli, i wučči n lmal imurḍsen akked tissit n idammen. Axaṭer si zzman aqdim llan yimdanen i ttbecciren ccariɛa n Musa di mkul tamdint. Yerna mkul ass n westeɛfu qqaren taktabt-is di leǧwameɛ n At Isṛayil.